Valkaneş kasabasının reabilitaţiya merkezindä Ukraina kaçakları için 40 er var. Merkezin öndercisi nışannadı, ani sade hederlez ayında merkezdä kalmaa isteyän kaçakların sayısı azaldı. Впоследствии, когда я увидела, что большой поток людей, было принято решение ещё один учебный кабинет. Açan bän gördüm, ani bizdä kalmaa isteyennerin sayısı zeedelenärdi, seçildi karar üürenmäk odasından taa yaşamak içeri yapmaa. Кровати. И комната более-менее приобрела такой жилой вид. Olga Strijak Moldovaya Slavänsktan geldi. Kocası kalmış Ukrainada, çünkü hatalı olayları bakannıında işlärmiş. Büün Olga bilmeer, ne yapacek hem nesoy yaşayacek öteyä dooru. Много людей возвращается, как бы не в силах оплатить как бы жильё. Çoyu dönerlär geeri, çoyu bulamêêrlar iş kendilerinä. Bizi Moldovada kablettilär islää, doyurdular, suladılar. Ну, это, я же говорю, это было в марте, у меня укутанный ребёнок в одеяле, вот так вот, потому что коляски с собой не возьмёшь, ты что, ни в поезд, рюкзак вот так вот, да, вообще ни вещей, ничего не собрать толком, потому что вот так всё впопыхах, всё, что можно, покидала и всё. Taa bir aylä Odesadan geldi. Büüklerin arasında iki dä küçük uşak var. Valentina Katan annadêr, ani durum pek zordu. Onuştan da seçildi karar devlettän çıkmaa. Uşakların anası büün işleer, babusu da uşakları evdä bakêr. Biz pek korktuk uşaklar için. Onuştan da çıktık Ukrainadan. Eer yalnız olaydık, kalaceydık. Pek hızlı hepsi çeketti. Korktuk pek. Мирно, мирно, а потом вдруг война. Valkaneş kasabasının primarı Viktor Petrioglu nışannadı, ani bu insannara deyni kuruldular hepsi koşullar. Onnarda var hepsi ne lääzım orada. Neçinki, ani primariya verdi bilä karar onnarı orada koyalım. Neçinki, ani orada var bütün, ani bütün işlär ne lääzım yaşamak için insannara. Şindiki vakıtta bizim orada var iyecek tarafından da hepsimiz var. İsteyim sölemää, ani bu iyecek tarafını primariya almêêr. Onnar bizä geldi başka fondlardan, ani parasız. Bu fondlar bizä verdilär, ani biz onnarı doyuralım. O üzdän bu günnerdä, açan var cumertesi, pazar, onnar bölä bir karar verdilär ki, kendileri isteerlär yapmaa imeä kendisinä. Belki yapêrlar bilä bir imeklär, kim, angılarını yaparlar Ukrainada. Ama bu kararı onnar kendi-kendinä verdilär da biz dä yardımcı olêrız onnara bu iştä. İsteyim sölemää, ani şindiyä kadar bizdä bütün imeklär, ne lääzım yapmak için, hepsi var. Da sanêrım, ani taa öte bu işlär birazcık durgunacak da başka bizim Valkaneş kasabasına Moldovaya Ukrainadan insannar gelmeyecek. Büünkü gündä merkezdä yaşêêrlar 10 kişi, onnarın arasında var altı da uşak. Elena Ratkoglu, Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.